ไอ้ยะ วันนี้มาพบกับผมบังหมีไม้เดียวกันแล้วครับผมนะ กาวันนี้ผมเอาประวัติการชนแบบคร่าวๆ ของวัวคู่หรอยคู่ดังที่ชนกันวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ชนกันที่สนามนาเดิมมาฝากกันครับ คู่นี้ตัวดีตัวดังคนรอแลมา ทอนับน็อคพบทิ่มติดอิวจูเลยครับผมนะ ระหว่างต้อหัวเสือกับซุปเปอร์แมน ใครรักต้อหัวเสือกด 1 ใครรักซุปเปอร์แมนกด 2 มาทีครับ กาสำหรับตอนนี้ที่ไหนเปิดไม่เปิดไม่รู้ครับ แต่ที่นี่ ณ เวลานี้ที่นี่เปิดให้ใส่ให้ดำกันก่อนแล้วครับผมนะ ตอนนี้กาเปิดให้ใส่กันยาวๆ แล้วนะครับ เปิดมาเบียดๆ เลย เปิดสดเปิดที เปิดให้บังได้ข้ามได้แทงกินสองข้างบายๆ มีถ่ายทอดสดให้แล ท่านกดมาที่หน้าช่องบังหมีไม้เดียว หรือแอดไอดีไลน์ที่เขียนอยู่หน้าช่องมาได้เลยครับผม กาเดี๋ยวเราไปฟังประวัติการชนแบบคร่าวๆ กันครับ กาตัวที่ท่านเห็นอยู่หน้าจอซ้ายมือนี้ชื่อว่าแดงงามสารพัดพิษ หรือว่าต้อหัวเสือ ตัวนี้กาทอนับทอน็อค ฟอร์มกำลังสดเลยครับผมนะ ชนมาแล้วหนสองหน ล่าสุดหนะการ์ตูนที่นี่ที่นาเดิม ต้อหัวเสือตัวนี้ชนประเภทเรื่อยๆ ไปหน้ามาหลัง เวลามาหน้ากามาทีหนักๆ เดินจุกเดินนัด จ่ายปลายยอดดี ใส่ปางกับคอ ทอกลางหนัก ขึ้นไปแขวนขึ้นไปข่มทีสวยๆ ตายๆ เดินทิ่มดีทิ่มหน้าแม่น แหลงได้ว่าทอนับน็อคเลยครับตัวนี้ กาตอนนี้นะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มเล่นวัวกับบังหมีไม้เดียวนะครับ มีหลอกคอยใส่บังดาวต่อได้ มีถ่ายทอดสดให้แล ท่านกดมาที่หน้าช่องบังหมีไม้เดียวได้เลย หรือแอดไอดีไลน์ที่เขียนอยู่หน้าช่องมาได้ เลยครับผม แล้วว่าเรื่องข้อมูลนี้ผมมีให้ทุกคู่ทุกสนามเลย ท่านไม่ต้องปล้ำไม่ต้องหา เดี๋ยวผมหามาเองทีผมชัดเจนแน่นอน กาเราไปแลกันที่ทางด้านคู่ชนกันมั่งนะครับ ตัวที่ท่านเห็นอยู่หน้าจอขวามือนี้ชื่อว่าขาวซุปเปอร์แมน หรือว่าขาวศรรามตัวเก่าครับผมนะ ตัวนี้กาตัวดีตัวดังตัวอิวเลยครับผม ชนมาแล้วสามหน ล่าสุดหนะแดงไม่ต้องตามที่นี่ที่นาเดิม ซุปเปอร์แมนตัวนี้ชนประเภทไปหน้ามาหลัง เต้น เต้นเวียนๆ ปลายยอดจัดดัก ทิ่มหน้าทิ่มหัวแม่นๆ วัวห่างแล้วปลายยอดตะมานตลอด พาหัวพาตัวดี เดินอัดเดินมัด กอดซ้ายกอดขวา กอดคอล็อกคอเหนียวๆ ขึ้นไปแขวนใส่ปางข่มหัวสวยๆ มีน้ำใจ แหลงได้ว่าไม่ธรรมดาแน่นอนครับตัวนี้ กาสำหรับลูกพี่นายหัวเถ้าแก่สมาชิกคนไหนไม่มีที่เล่นวัว ท่านกดมาที่หน้าช่องบังหมีไม้เดียวได้เลย หรือแอดไอดีไลน์ที่เขียนอยู่หน้าช่องมาได้เลยครับผม แล้วว่าคู่นี้เพื่อนๆ รักข้างไหนกันมั่งว่ากันมาที ใครรักต้อหัวเสือกด 1 ใครรักขาวซุปเปอร์แมนกด 2 มาทีครับผม กาวันนี้บังหมีมีข้อมูลมาบอกเพียงเท่านี้ ก็บังหมีฝากเป็นกำลังใจบังหมีกันครับผมนะ กดหัวใจกดติดตามช่องบังหมีไม้เดียวกันครับผม